نا، دێ بۆ وێڵ مەکوشۆ دەسوو خەڵکیۆ. تەڵەشا نیان و کولیچێشا نیان پۆ، جۆ شامن گۆرەکە نامەزانۆ. داخم ئینە لەمسی نەبۆ. چێش کەروو خاس بۆ؟ تەدینە تلیۆم چوکڵێوە ماروو، وڵکێچم پەڕچنوو. چێش کەروو خاس بۆ؟ مەملێ مە مانیمە. ئای، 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 خۆ هۆشم نەبێ. با بلوو چوکڵێ وەش پەی باری و بڕوشەنە کولیچەکەی پڕتافیو. ئا پاسە خاس. جا ماچا تووتە هەرە. کوڕە لوە باوکەکەم تووتە. ئای تاتە ڕۆ، قەپۆزم! خۆ وەخت بێ پاتەڵەکە بکار بیبا. ئای. نەکین. ئەتەرۆ چ زەرە. یاوام پەنە، ئاو لامە. وەرە یاوام پەنە و زەهرەمار، لوە گوم بە تا گری پاچم نەکەردەن. کوڕە ئیسە کەی وەختوو دژمانیەن ها بەچەکەم؟ ئێمە تاقەتوو قسا و تلێ نەگرینی، دە خۆ بە چێرەنی.